রইল তেরাবি। মাতো, ইতা কি জাত তেরাবি পড়ইন? সুরা নি না কিতা? খতম। আচ্ছা, বালা। তো খতম দেখছি বইয়া থাকো, একটা রুকু দিবার সময় গিয়া শরীক অও। অত বেশি কিলা? তোরে কিগে কয় ওর দাম হরতে? সুরাত যাস কিনা? দরকার নাই। আচ্ছা। চাইর রাকাতর বাদে বইয়া সুবহানাজিল মুলকি পড়ো নি? চাইর রাকাতর বাদে বইয়া সুবহানাজিল মুলকি পড়িও। শামী কিতাবর মধ্যে আল্লামা ইবনে আবিদিন রহমাতুল্লাহি তাআলা আলাইহি আনছইন, ইয়াকরাউ সালাসা মাররাতিন, তিনবার পড়িত সুবহানাজিল মুলকি ওয়াল মালাকুতি, সুবহানাজিল ইজ্জতি ওয়াল আজমতি। ওগু আস্তা তিনবার। আমরা কবার পড়ি? ওগু পড়ইন না, ওগু একটা পড়ইন। চাইর রাকাতর বাদে দোয়া করিও, করো নি? মাতো না, না করো না? ও ঠিক আছে। আব্দুল্লাহ, ইতারা দোয়া করইন নি? না? হ্যাঁ, ঠিক আছে। ও কোন মোল্লা বার হইছে, না করছে? ও তুমি মেসাবরে আমি কইয়ার, হুনিয়া রাখো। কিতাবর নাম অইয়া থাকলো আপনার বদাইউস সানাই আলা তরতিবিশ শারাই, আলাউদ্দিন আবু বকর ইবনে মাসউদ আল কাসানি আল মুলাক্কাব বিমালিকিল উলামা রহমাতুল্লাহি তাআলা আলাইহি। তাইন লেখছইন কিতা? কুল্লামা সাল্লাল ইমামু তারবিহাতান কাআদা বাইনা তারবিহাতাইনি কদরা তারবিহাতিন। যে সময় ইমাম সাবে চাইর রাকাত পড়িবা, পড়ার বাদে চাইর রাকাতর মাঝখানো বইতো, চাইর রাকাত পড়ার আন্দাজ অতখান বইতো, চাইর রাকাত পড়িয়া। ওয়া ইউসাব্বিহু ওয়া ইউহাল্লিলু ওয়া ইউকাব্বিরু, ও পড়াপড়ি করতো, সুবহানাল্লাহি মুলকি মুলকি। ওয়া ইয়াদউ, আর দোয়া করতো। মেসাব হুনিয়া রাখো। মানু গুমরা বানাইও না, চাইর রাকাতর বাদে দোয়া করিও। ই কিতাব যাইন লেখছইন, লকব অইলো মালিকুল উলামা, উলামা সম্রাট। আমার লাখান নায়। ও, ওখানো আনছো, এবারও ছড়ি দিছি। মানু মারাত যাইও না। তুমিতাইন তো চিন্তা নাই। জাগা শিলচর চণ্ডীনগর, ওয়াজো গেছি, যাওয়ার বাদে তো আমি ওটা সম্বন্ধে কইতে গেছি, তো কইলো, আমরার মসজিদর মেসাবে এরে 20 রাকাত ফুরাইয়া তাইন দোয়া করইন। বলে, কেনে? বলে, যে তাইন কইছইন, ওলা করলে অইবো। বলে, তুমিতান নাকি বড় বালা, বেটা এরে মুড়ি মারিয়া দে, মুড়ি মারি দে। বেটা খানো, বলে আনো, খানো পাইলো। এখন প্রশ্ন অইবো, আমি অত বড় করি কইলাম, বলে, হয়তো আমার তালেবা অইবো না, তালেবার তালেবা অইবো, আমার সমান বয়সী তো অইতো না। ও কইছে, কইতে ই বেটা বুয়া তারলো দাঁড়ো, আপনার হুজরা করে উঠিয়া দিছে দৌড়, গেছে গিয়া। অউ আমি কইছি, "তারে কইয়া দিও, ইলা ভুল করতা না, আর মানু গুমরা করতা না।" মাইনষে মেসাব জানিয়া মানিলাইন, ওলা না? তুমাতানও দোষ আছে, হারা উমর পড়িয়া আইলায়। আখতা এগু আইয়া যেমনে বেলচা মেলাইলো, তুমিতাইনও মানি লাইলায়। নোয়া জিনিস হুনার বাদেও তো হল্লা হারাই দেও। আচ্ছা, আমারে কওছাইন, মানর আকল বেশ না জানোয়ারর আকল বেশ? মানর আকল বেশ। ও যে আপনার যেগু উবায় বার হইছে, যেগু বেহায়া কইন, অমর, জিয়ল, তুমিতাইন কও করিমগঞ্জ আলায়। করিমগঞ্জ আলায় জিয়ল কও, শিলচর আলায় অমর কইন, আমরা হাইলাকান্দি আলায় বেহায়া কই, এক গাছ। ইগু বারইবার খুব দিন অইছে নি? না। গরুয়ে খাইন নি? বয়ারে খাইন নি? গরু বয়ারে নোয়া জিনিসো মুখ দেইন না, তোমরা দেও কিলা? কিলা দেও? আরে হুনলা আর দেওয়ানা অই গেলা, ইতা করিও না। ওয়া ইত্তেবাউ মাশতাহারা বিহিল আমালু ফিন্নাসে ওয়াজিবুন। মুমিন অকলর মাঝে যে আমলটা প্রচলিত অইবো, ই আমলরে মানা অইলো, ইত্তেবা করা ওয়াজিব। আমরা চাইর রাকাতর বাদে দোয়া করইন, আমরা দোয়া করইন, চাইর রাকাতর বাদে সুবহানাজিল মুলকি পড়ইন, আমরা মুলকি পড়ইন। এর বাদে ফার্স্ট শেষ করিয়া, আপনার ইয়েও করিয়া, ও নমাজ শেষ করিয়া দুরূদ শরীফ উরূদ শরীফ পড়িয়া আমরা দোয়া করি, ও তো ওলা না? না কিতা? ও অগুতা করিও। ই যে সামান ওতা আগুয়াইও না, ইতা হুদ্দা খালি। হ্যাঁ, ইতা খালি উপরে উপরে, কামো আইতো না, মেসাব অকল জানা রাখিও। মানু যেলা তুমিতাইন গুমরা করদাই করি হিসাব দেওয়া লাগবো। কিতাবও নাই, কিতাব চাও না, কিতাব বুঝো না। আর আন্দুদুন্দু মানরে মসলা দিয়া দিয়া সারা মানু খানা লাগাইয়া থইছো। হ্যাঁ, তুমাতানও দোষ আছে। তুমাতান ইতা তো করিমগঞ্জে দি তো ফিশারি বেশ না? ফিশারি খানি দেইন মাছরে, খইল, গোবর, মাটি, অত কুড়া অতা দিন না, দলা বানাইয়া দিন না? ইটা মারি দেওয়ার বাদে এগু বাইয়া থাকে না তলে যায়? তলে যায়। তলে গিয়া আলে কিগুনতে খাইন? মাছে খাইন না নি? মাছে খাইন না নি? আর অউ যে উপরে বাইয়া বাইয়া যাইন, হাগাটালি ফিরইন, তাইন পাইন নি? হাগাটালি আজিও না। সাল্লাল্লাহু আলা মুহাম্মদ, সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম। صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. তুমাতান গেছে আমার আবেদন অইলো, নমাজ আলাই পাঁচ ওয়াক্তর পড়িও, নফল নমাজ যদি অন্য মাসো পড়ো না, রোজা মাসো পড়িও, রোজা মাসর নফলে আর অরোজার ফরজে সমান। হালকি নফল দুই রাকাত নমাজ আছে না নি? তুমি দেখ বইয়া পড়ো না উবাইয়া? বইয়া। চাইও মেয়া সাবে কব, উবাইয়া পড়া বালা। মেয়া সাব, তোমারে কইয়া দিয়ার, তোমার দেওবন্দি কিতাব ওখান বার করিয়া চাইও। আব্দুল হাই লখনবীর কিতাব যেখান ফতোয়ায়ে আব্দুল হাই, ওখান বার করিয়া চাইও। তানে জিগানি হইছিল যে এই দুই রাকাত বইয়া পড়া বালা নি না উবাইয়া পড়া বালা? তাইন কইছেন বইয়া পড়া বালা। তোমার কিতাবে কব। আর হাদিস তো আছেও, كان النبي صلى الله عليه وسلم يصلي صلاتين خفيفتين جالسا। আল্লাহর হাবিব সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লামে বইয়া দুই রাকাত নমাজ পড়িতা, বইয়া দুই রাকাত পড়িতা। উমদাতুল কারি শারহু সহিহ বুখারীর মধ্যে ইমাম বদরুদ্দিন আবু মুহাম্মদ মাহমুদ ইবনে আহমদ আল আইনি রহমাতুল্লাহি তাআলা আলাইহি লেখছইন, يقرأ في الأولى إذا زلزلت الأرض زلزالها وفي الآخرة قل يا أيها الكافرون। বইয়া পড়িতে পয়লা রাকাতো পড়িতা إذا زلزلت الأرض زلزالها, আর বাদর রাকাতো পড়িতা قل يا أيها الكافرون। ওগুনতা পড়িতা। রোজা মাস, আল্লাহকে ওয়াস্তে মাইর করিও না। পেটো বাত নাই, খালি কাকা কাকা করি ধরো। কুনুগে মাতে যদি কইও, "إني صائم, আমি রোজাদার", বা তো জানে যাতে আবার গালিগুলি জানিয়া। কত দরবার হলো। এখন রোজা বেশ বাঙ্গুন না। তা ইটা ফরেজগারির লাগি না, শরমে বাঙ্গুন না, মানে শরম দেই। এর বাদে যেগুর দোকানো খাইতা, ইগেও বেশ দেয় না। পর্দা টাঙ্গাইয়া তো দেয় না, ও এর লাগি রাখো। ইটা ইয়ো করবার লাগি না, ফরেজগারির লাগি না। আল্লাহকে ওয়াস্তে দরবার খান করিও না। রোজা মাস মিসাক দি মিসাক করিও, মোস্তাব। এমনে ঠিকরি বিকরি আরো কিতা কিতা আছে না, ইটা দি করিও না। কিতাবুল ফিকহি আলাল মাযাহিবিল আরবা কিতাবর মধ্যে আল্লামা আব্দুর রহমান জাজিরি রহমতুল্লাহি তাআলা আলাইহি লেখছইন, ব্রাশ দি জায়েজ আছে, তবে মকরুহে তনজিহ। সব থাকি বেস্ট হইয়া থাকলো আপনার মিসাক। মিসাকর মাঝে 70টা ফায়দা, সব থাকি বড় ফায়দা হইলো হামেশা যারা মিসাক করে, মরবার সময় আল্লায় তারারে কলমা ইয়াদ দিয়া দেয়। আর ও যে গাঞ্জা ওয়াঞ্জা ইত্যাদি যেটা খায়, ড্রাগস ফাগস যেটা খায়, ইটার সব থাকি বড় অসুবিধা হইলো মরবার সময় কলমা, 70টা দোষ, সব থাকি বড় দোষ হইলো মরবার সময় কলমারে বুলাই দিলায়। এর লাগি চেষ্টা করিও, তোরা বালা করিয়া রোজাগুন রাখবার লাগি, আর ফাক পরিষ্কার হইয়া সুন্দর হইয়া রইও, দরবার দিয়ান করিও না, বালা বালা মাতিও, শুনিও। ওখান, ও শেষ। ওগো কি হইল? আর কোনো নফল নমাজ জমাতে হয় না, জানা রাখি। আইও, আমরা তো পারি না, এখন রোজা মাস আছে, আমরা ও জিও করি লইছি, ও তাহাজ্জুদ নমাজ পড়িলে জমাতে পড়া মকরুহে তহরিমা, মনো রাখ। চাইও কোন মোল্লায় উবা করাই দিব নিয়া তোমার দাঁড়ে। হ্যাঁ? হ্যাঁ? চলেনি, মকরুহে তহরিমা। তারার কিতাব যেখান ফতোয়ায়ে রশিদিয়া, রশিদ আহমদ গঙ্গুহী, ওগুন বার করি, ইটা অনো লেখা আছে মকরুহে তহরিমা। ইটা কিতা করুন আমি কোনটা বুঝবাই না। হিগে কইছিল, "না হইলা এজিদার, না হইলা মাবিয়া, কিয় লাগি আইলা শিশু মরিবার লাগিয়া।" আহলে সুন্নতর কিতাবও চাই না, তারার ইটাও চাই না, কিতা করুন? তা করুন কিতা? আচ্ছা, আমার 1 ঘন্টা হয়ে গেছে, 5 মিনিট কম। তুমি, হ্যাঁ? তো ফাও ভাঙ্গো, ভাঙ্গিও বো। কত বিল ওয়াজ করলাম আর কত বিল অগু, ও তুমি খসুয়া করতে জিও, তো কি আলো বেটা, ফাও ভাঙ্গো না। আমরার তো ই ওয়াজ হুনা, ওয়াজ করা, দোয়া করা, সবতার মূল উদ্দেশ্য হইল না নি মরতে সময় ইমানের সাথে মরতাম, না? না না অন্য কোনো উদ্দেশ্য? ইগু মরতে হইলে আল্লাহর নাম ওগু লইয়া মরতাম না, না আনা লইয়া? মরবার সময় আত বন্ধ হইব, মুখে মাত বার হইতো নায়, ফা বন্ধ হইব, এমনে অসাড় হইয়া পড়ি রইব। আপনার জিও তো যাওয়া আবা করব, শ্বাস। তো শ্বাস যত যাওয়া আবা করব, আল্লাহ আল্লাহ কইয়া যায় যদি, তে তো ইমানের উপরে মৌত যাইব না? এর লাগিয়া চৌক মুজো, মুজিয়া জিব্বা তালুর লগে লাগাও, আর থুড়া বড় করিয়া অগু, থুড়া অগু, তার আল্লাহ শব্দটারে, শ্বাস ছাড়িতে আল্লাহ, লইতে আল্লাহ। চলো। الله جل جلاله، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. এখন খবর দাও, সুলাইমান, এখন খবর দাও। আচ্ছা, ধরো, আব্বু। আব্দুল সত্তার রাখো। আল্লাহ করি, তওবা করো, আমরা সময় বাদ আর আমি ভাঙ্গিতাম পারিয়ার না, ইনো বও, বও, বও। আর সাদর ওখান ধরতে থান গোলাত আছে, ওখান দেও না বাবা। লাল ওখান দেও না। ও তো, গাত ধরলে ওইব। বাবা, তুমি তো বইটা আগুয়াও না।